بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. Wa qala, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli," amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para kiyaè, para tokoh masyarakat, para seseppo, Bapak Kepala Desa, hadirin para undangan, wabil khusus sahibul hajah sakeluarga. Kaulâ sareng ajunan èonjhâng malem arè samangkèn dâlem acara salameddhân pernikahan, Samsul Arifin, bu, padâ bi' kaulâ nyamana. Bân Hafidatur Rafi'ah, jhughân Zainul Arifin, padâ Arifin nèka, bân Siti Asiyah. Moghâ-moghâ kamantan sè èsalameddhi arè samangkèn, kaluwargana èpabarokah sareng Allah, èparèngana sakinah mawaddah warahmah, rejhekkè barokah, kaluwarga barokah, ana' katoronan barokah. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, tantona sè palèng èarebbhâghi sareng rèng-orèng sadhâjâna, dâ' remma sakèra'a kaluwarga ka'dinto dhâddhi kaluwarga sè sakinah. Sakinah nèka jumenneng, para rabu. Èdhâbuwâghi bân Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Min afdhalir rizqi," sabâgiyân dhâri palèng otamana rejhekkè èngghi ka'dinto as-sakinah, katennangan, para rabu. Orèng mon dâlem kaluwargana èparèngè katennangan, aman, para rabu. Aman. Masè kèsè kakan ko' kerrèng, aman. Mon kaluwarga ka'dinto èparèngè tennang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy ngaollè katennangan ka'dinto, dâ' remma carana, para hadirin, para rabu sakalèyan? Mara pateppa' mon èfoto. Nah, teppa' to, ko' teppa'na ngaperot-perot. Nah, pon. Jhâ' bânnya'-bânnya', tako' terapas. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaangghuy ngaollè kaluwarga sè sakinah, sè partama sè bisa èlakonè èngghi ka'dinto, alla yasubbal akhar. Orèng ka'dinto, antara kamantan lakè' bân binè', ta' ollè salèng menghina antara sè sèttong bân sè laèn, ta' ollè. Mon teppa' nyar-anyaran, ini tidak mungkin terjadi. Tapè ketika ding pon laju, nèka bhâkal muncul, para rabu. È dâlem kaluwarga, mon terro sakina'a, sè lakè' bân sè binè' ta' ollè salèng menghina, mon salèng mamojhi kodhu, para rabu. Pas sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', rèng binè' neng dhunnya rèya, bâ'en sè palèng raddhin can ko', Lè'." Masè binèn saompamana bung-ambung, para rabu. Saompamana binèna ambung, kèng èkoca'è palèng raddhin, bu, pèra'. Ongghuwân nèka. Sè binè' pas ngoca' ka sè lakè', "Iyâ, Kang, bâ'en sè palèng ghântheng, Kang." Padahal lakè'en potton, para rabu. Tapè ka'dinto, manabi èlakonè bân kamantan anyar otabâ kamantan laju è dâlem kaluwargana ka'dinto, pastè èparèngè sakinah. Sakinah nèka neng-enneng, jumenneng, tentrem. Mangkana compo' karo nyamana maskan, maskanun, compo'. Sakinah jumenneng, maskan compo'. Adâ' carètana compo' nèka lan-jhâlân entar man-ka'emman, para rabu. Kan neng-enneng compo' karo. Ghi kan? Compo' karo neng-enneng. Padâna miskin. Miskin, orèng ta' andi'. Orèng ta' andi' nèka jumenneng kèya. Ta' entar man-dâ'manten. Ta' terro entar Sorbhâjâ. Ta' terro entar Jakarta. Ta' andi' pèssè rowa. Sakinah, para rabu. Sakinah nèka penting. Orèng mon è kaluwargana nèka sakinah, para rabu, aman è dâlem kaluwargana. Koncina dâ' remma, sè lakè' bân sè binè' ta' ollè salèng menghina antara kakurangan sè sèttong bân kakurangan sè laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Kè Hasyim Zaini, Nurul Jadid nèka, para rabu. Ca'èpon, sakèng alossa Kè Hasyim Zaini, mon sarèn bân rajina karo, para rabu, saompamana apalè' akor-pongkoran, apamètan kaadâ' ka rajina. "Dinda, saya mau balik arah ya." Lè, maju mbiyan. "Dinda, saya mau balik arah." Kaulâ bi' mbiyan tèdung kor-pongkoran, iyâ ta' samèt-pamètan, pon, kan sanèka. Tapè mon pas kaulâ bi' panjhennengngan ngalakowaghi akadiyâ ka'dinto, kaulâ bi' panjhennengngan teppa' tèdung bân binè', pas maèn kor-pongkoran, kèng sabellum mongkor, onèng mongkor, ghi. Ta' ngaddhep karowa. Pas teppa' ta' ngaddhep karowa panjhennengngan apamètan kaadâ' bisa bu ècoba molaè dâgghi' malem. "Lè', saporana, yâ, engko' ta' ngabâs ka bâ'ân, engko' terro ngabâs sè dâ' sè lè'." "Apa, Lè'?" Abu, ta' kèra tokar mon sanèka. Ta' kèra tokar. È dâlem kalowarga pastè bhâkal sakinah. Kaulâ bi' mbiyan kan enten, kadhâng maèn kor-bhungkoran, car-kacaran kadhâng bhârâng. Kadhâng la rebbhu'ân bhântana, bhântana ghi' lèt-nyellèt kadhâng, man. Kadhâng ghi' nala cellèt, dâ'. Katèmbhâng bâ'ân tèmbhâng. Tèmbhâng bâ'ân cellèng. Wah, iyâ tadâ'. Keluarga sakinah mawaddah warahmah tidak akan didapatkan oleh orang-orang yang akadiyâ ka'dinto, para hadirin, para bu sekalian. Koncèna pertama, èngghi ka'dinto orèng mon ta' salèng mencaci maki, ta' salèng ngoca'è kakorangan bân kalebbiyân antara sè sèttong bân sè laèn, aman è dâlem kalowarga, ta' kèra tokar. Ngoca' pon ta' andi' pèssè, para hadirin. Tapè mon sè lakè' senneng mojhi dâ' ka sè binè', sè binè' senneng mojhi dâ' ka sè lakè', masè kadhâng pojhiyân nèka ta' padâ bân hakèkatta, anèka pagghun senneng, para rabu. Orèng mon èrayu karo kan senneng, kan? Masè co-koco, masè co-koco, pon. Ongghuwân. Lebur orèng nèka. Èpojhi orèng nèka lebur, para rabu. Polè pas lakè bi' binè sè amojhi. Bo, lebur. Tidak akan mungkin ketika itu kita lakukan, hati ini akan berpaling ke lain hati. Siè. Ghâllu ra ghâllu. Oh, pojhi pakerrebbhâ sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kedua napa? "Alla yasubbal walidaihima." Sè kedua, keluarga, mon terro ollèya keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, sè lakè' bân sè binè' nèka ta' ollè salèng ngoca'è orèng towana. Orèng towana ta' ollè. Kadhâng bâdâ sè cè' dhâriyâna pas ngoca', "Wah, wah, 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 eppa'na dâteng la, eppa'na dâteng." Eppa'na sapa? Eppa'na binèna, jhâ' kan mon tadâ' eppa'na jiyâ tadâ' binèna bâ'ân, kan sanèka. Jhâ' pas-trapas, jhâ'. "Wah, wah, eppa'na dâteng la, palèng nyarè otangan dâ' enna' rowa." Lah, mon pas bhânta nga' jiyâ, iyâ tokar, para hadirin, para bu sekalian. Orèng tello' nèka, orèng seppo nèka bâdâ tello'. "Man walladaka," orèng sè ngalaèraghi kaulâ bi' panjhennengngan, pa' bi' embu'. "Man zawwajaka," orèng sè makabin kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, mattowa. "Man allamaka," orèng sè ngajhâri kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, ghuru. Tello'an nèka mon ètegghu' ghâbây sè èkeppa kalowarga kaulâ sareng ajunan, pastè kalowargana èparèngè kalowarga sè sakinah, para hadirin, para bu sekalian. Lha, duwâ'ân nèka mon ètegghu' aman. Abâ' ta' osa jhâu-jhâu, pas abâ' kadhâng kan terlalu bânnya' nontot, para rabu. Mon Siti Khadijah, Lè', mon Siti Khadijah rè, Lè', sejak èkakabin bân Rasulullah, arèya pas ngoca', Lè', anu kabbhi sè bâdâ neng kaulâ nèka, Kang, neng panjhennengngan, ya Rasulullah. Dhunnyana kaulâ ghi' dhunnyana panjhennengngan. Apa yang ada di dalam diriku neng panjhennengngan sadhâjâna, ya Rasulullah. Mara ra, Lè', paènga' Siti Khadijah. Siè, lakèna kadhâng anontot binèna ènga' Siti Khadijah. Mon bâ binèna ngoca' kèya, "Yâ bâ'ân mon terro engko' terro ènga' Siti Khadijah, bâ'ân bâ ènga' Nabbhi Muhammad." Kan sanèka. Mon ènga' Nabbhi Muhammad, dhunnyana Siti Khadijah ghâbây berjuang è dâlem lan-jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pas kaulâ bi' mbiyan, andi' binè ènga' Siti Khadijah, pas binèna ngoca', "Tang dhunnya-dhunnyana bân bâ'ân, tolos yâ bâ kabbhi, lobâr bisa lakè." Ta' bisa. Anèka orèng kodhu padâ, para hadirin, para bu sekalian. È dâlem kalowarga akadiyâ ka'dinto, sakinah mawaddah warahmah. È dâlem sakinah mawaddah warahmah nèka, sè lakè' bân sè binè' ta' ollè salèng ca'-koca'an, bân ta' ollè salèng ngoca'è orèng seppona, bân tantona è ka'dissa' kodhu bâdâ dhâ'ârân-dhâ'ârân sè halal, para hadirin, para bu sekalian. Karna dhâ'ârân sè halal nèka sè bisa maghâli atèna kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna. Dhâddhi, kalowarga kaulâ bi' panjhennengngan nèka kabbhi la terro kalowarga sè sakinah. Mangkana seringlah kita jumpai tulisan-tulisan di pernikahan, mohon doa barokah, semoga sakinah mawaddah warahmah. Ini harapan bagi semua orang. Mon jhâman lambâ' orèng aparlo, para rabu, kan ghenna' bi' jhânora karo. Mon rèng jhâman lambâ' samangkèn sobung, Mas, pon. Èjhuwâl kabbhi jhânora palèng, Mas. Mon jhâman lambâ' nèka ghenna' bi' jhânora. Oh, bâdâ'ân, sabâgiyân bâdâ kèya, yâ. Sabâdâ'ân. Arapa ma' bâri jhânor? Jhânor karo cè' pon dhâbuna sabâgiyân orèng, para rabu. Berasal dari kata ja'a nur. Ja'a telah datang, an-nur apa cahaya. Karena kamantan nèka ibarat sebuah cahaya, para rabu. Dia akan mengarungi kehidupannya. Rasulullah sè dhibi' mon neng diba', "Ya arusal khafiqaini marhaban." Rasulullah nèka palèng mapana akhlak, arusal khafiqain. Sehingga orèng mantan nèka kocè' aris, arus, arus. Arusen, walimatul arus. Arapa? Karena mon mantan anyar nèka, akhlak mapan kabbhi, para rabu. Tadâ' carètana mantan anyar akhlak wah bâ' jhubâ' sobung, kabbhi mapan. Mon teppa' nyar-anyaran. Mon teppa' mantan nga' nèka kan, tèngghu nèka. Nè mantan dâ. Ngghi. Nèka mantan. Kan nondhu' molè ghellâ' kan, ngghi. Oke, mon mantan anyar sanèka jâ. Nèka, biyasana katon bi' mattowana èberri' roko' sanèka. Mon la bit-abit èyampong roko'è. Iyâ, enten kèya. Tapè orèng para hadirin, para rabu sakalèyan, mon neggu' akadiyâ ka'dinto è dâlem kaluwarga, sakinah mawaddah warahmah. Ta' salèng ca'-koca'an, orèng seppona ta' èkoca'è, mala èhormatè, seperti apapun orang tua kita, seperti apapun mertua kita, tapè mon abâ' bisa anghormatè orèng seppo otabâ mattowa kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, maka kaulâ bân panjhennengngan èparèngana kaluwarga sè barokah. Kadhâng bâdâ sabâgiyân orèng, lakon mattowana bâk sangar, lakon mattowana bâk cerrè', lakon mattowana bâk rèkèt, pas bhântana bân-srobân ka mattowana. Aghu, cangkaro bâto. Sakèng cerrè'an kadhâng dâ' iyâ la èkoca'è mattowana. Iyâ, tang ano, mau moneppa'an bân. Nah, ta' ollè. Orèng seppo seperti apapun harus kita hormati. Ridho Allah fi ridhol walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhona Allah bâdâ è ridhona kedua orang tua kita. Murkana Allah bâdâ è murkana orèng seppo kaulâ bi' panjhennengngan, sehingga tidak berlebihan. Manabi ada yang mengatakan, "Ibnul bar la yadkhulun nar." Ana'na orèng sè abhâktè dâ' ka orèng seppona, la yadkhulun nar, ta' kèra maso' naraka. Arapa ma' bisa akadiyâ ka'dinto? Karna è dâlem ridhona ana' rèya bâdâ ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' empèyan kan enten, kadhâng èberri' nyaman sakonè', mattowa bi' rèng towana ta' èberri' sakalè, para rabu. Cè' cerrè'an. Mon ka binèn mèrri' 100 èbu, mon ka emma'na mèrri' 10 èbu, kan jhâu rèya. Bâdâ neng kanjeng ghânèka? Hah? Sè kemma'an? Hah? Kabbhi. Mangkana ta' barokah odi'na. Mon terro barokah, ah, para hadirin, para rabu sakalèyan. Abâ' kodhu ridho, ngaollè ridhona orèng seppo. Sehingga bâ'-jhubâ'na kaulâ bi' panjhennengngan, orèng seppo mon ridho dâ' ka kaulâ bi' panjhennengngan, Allah bhâkal ridho dâ' ka kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Lho, nèka kodhu ètegghu' para hadirin, para rabu sakalèyan. Abâ' mattowa opènè, rèng seppo opènè, èpamolja odi'na sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna ka'dinto èyonjhâng acara malem samangkèn sambi adu'aaghi mantan nèka, para rabu. Nèka, mantan nèka. Sè dhu'-nondhu' molè ghellâ'. Sopan mon mantan anyar. Tadâ' carètana mantan anyar bâh ju' toju' hijrah. Tadâ'. Nondhu'. Nah, lagghu' èkowadè, lagghu' kowadè. Ghi. Hah? Tèngghu lagghuna empèyan pajhâlân. On-laon. Lha, pastè on-laon. Ta' kèra pas ka' berka' ta' kèra. Lha, nèka. Lha nèka, èyonjhângngaghi kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, para hadirin, para rabu sakalèyan, apa tojjhuna? Mènta barokah. Orèng sè menjalani kehidupan baruna ka'dinto, sè ri'-bâri'ân bi'-dhibi'ân lolo, samangkèn pon bâdâ binèna, samangkèn pon bâdâ kaluwargana. Orèng lakè' nèka sè nyarè, orèng binè' bâddhâna, para rabu. Anè kadhâng sala sèttong bâdâ sè pangaro. Sè lakè' sè nyarè, pas binèna sè pangaro, sè dhâddhi bâddhâna. Wuh, cokop nga' nèka. Kaluwargana barokah, para rabu. Sè lakè' pangaro, sè binè' pangaro. Wah, ghâmpang soghi mon nga' nèka pon. Sè lakè' bhâghus, sè binè' bhâghus, ghâmpang mapan, ghâmpang ngaollè sakinah mawaddah warahmah. Kèng sè kaduwâ, ta' ollè pas saling menghina antara sè sèttong. Mon ta' kèng engko' sè pangaro, Kang, ta' kèra dâ' iyâ jhâ' bân. Siye, iyâ jhâ' dâ' iyâ kèya. Kan èngghi, iyâ bhender rèng binè' rèya bâddhâna, kèng mon bâddhân katoro'. Nah, kan ta' nyaman kèya, sè lakè' taghâr potton sè alako. Bâddhânna ya dâ' iyâ kreditan kabbhi sè èsarè. Bâdâ orèng matabâr sèndhu' kredit, kalambhi kredit, songko' kredit, kalambhi kredit kabbhi. Ya lè potton malolo, para rabu. Tapè ya sè binè' masè bâddhân mapan, mon sè lakè' ta' pangaro, ta' bisa kèya. Ta' ollè nèka saling menghina, para rabu. Antara sè sèttong, arghâi sala sèttongnga. Arghâi antara sè lakè' bân sè binè'. Hormatè orèng seppona, kalowargana pastè barokah. Mangkana, èyonjhâng nèka, moghâ-moghâ barokana du'ana panjhennengngan sadhâjâna bân barokana sholawat sè èbâca, kamantan sè èsalamettè arè samangkèn, moghâ-moghâ èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnya akhèrata. Moghâ-moghâ èparèngana salamet kalowargana, salamet na' potona, rejhekkèna barokah, kalowargana barokah, ana' katoronna barokah, omorra barokah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto, saporana manabi bâdâ sala lopot. Al-'afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.